طبیعت ٹھیک ہے، مزاج ٹھیک ہے سائیں؟ پیارے دوستو، اڄ ذرا تھوڑا جیہاں ٹائم توں لیٹ تھی ڳیا ہے، ول وی میں آکھیا چلو دوستیں نال حاضری ݙیوں چا۔ سݨاؤ، کیا پوزیشن ہے سائیں تہاݙے پاسے گرمی دی؟ ساݙے کولوں تاں موسم ٹھیک ہے، لیکن جیڑھا ہے نا، راوی دے اتے پاݨی دا تاں ٻہوں زور شور ہے، جو کہ دریا پاݨی ٻاہروں وی کڈھدا پئے، لیکن جیویں پہلے ہوندا ہائی اوں تاں کونی، اور اڄ جیڑھا ہے کل کولوں تھوڑا جیہاں سلو وی ہے، پاݨی تھوڑا ڈھٹھا ہوئے۔ خیر، کوئی خطرہ کائنی سیلاب دا ایں وقت تک۔ تاں اساں اڄ آغاز کریسوں طارق سرکار دے ݙوہڑے دا کہ نہ مالک ملک زمین دے ہیں، نہ مال اے ٹوکرے ٻدھݨے ہیں، اساں کانباں تاڑ کے ٻہاندے ہیں، چھڑ جال اے ٹوکرے ٻدھݨے ہیں۔ ایہا ڳالھ ہمیشاں کیوں پچھدیں؟ تیکوں حال ہے ٹوکرے ٻدھݨے ہیں، او ساݙا طارق دل ہے جڳ وانگوں، ایہا ڳالھ ہے ٹوکرے ٻدھݨے ہیں۔ ساݙا طارق دل ہے جڳ وانگوں، ایہا ڳالھ ہے ٹوکرے ٻدھݨے ہیں۔ مٹھے دوستو، پیارے دوستو، کہ شاکر مہروی سئیں دا کلام ہے، کجھ سوݨ اڄاں ہن لانویں دے، سر قہر ہجر دی گاج پئی، میں پرنی کیا ہاں پرنی میں، میں آپ تے آپ پہاڄ پئی۔ آ جھٹ دا جھٹ ٻہہ کول میݙے، میں پہر ݙوپہر متھاج پئی، ہتھ لایا شاکر معاف کریں، اونویں سیج پئی اے اونویں ݙاج پئی۔ اونویں سیج پئی اے، اونویں ݙاج پئی۔ توں یاد رکھیں سکھ سفریں وچ کوئی شئے پئی کھٹ میں یاد آساں، یا ثابت شئے کوں کہیں ہیلے لڳا کہیں جا ٻٹ میں یاد آساں، یا شام دے ولدے پکھیاں دو ݙٹھو کہیں جا جٹ میں یاد آساں، تیݙے ہتھ دا شاکر شیشہ ہاں، جݙاں ویساں ترٹ میں یاد آساں۔ جݙاں ویساں ترٹ میں یاد آساں۔ پیارے دوستو، اڄ ٻہوں سارے، یعنی کہ پہلے گرمی رہ ڳئی ہے، ٻہوں حبس رہ ڳئی ہے۔ خیر، گرمیاں ہݨ ٻیٹھے تاں مکئی ہیں، آخری 15 توں 20 ݙینہہ رہ ڳئے ہن، کیوں جو اے 15، 20 ݙینہہ جیڑھے ہن نا، اے وی اوکھے سوکھے گزر ویسن۔ اے ہوندے ذرا مشکل ہن، کیوں جو رات دا جیڑھا اے پرنیال ہوندے، کپڑے پاوݨ دا دل آہدے، تے ݙینہہ دا جیڑھی اے ٻہوں ساری حبس ہوندی اے۔ اوں حبس دے وچ نا تاں ول پچھے ٻہوں دم گھٹدے، دل بڑا پریشان تھیندے۔ اچھا، ہݨ میں تھوڑا پروگرام کرݨ کولوں لیٹ تھی ڳیا، تاں سمدا پیا ہم، دل مونجھا تھیا پیا ہئی۔ اچھا، ول دل مونجھا تھیا پیا ہووے نا، تاں پچھے ٻیا کوئی سہارا نہیں ملدا۔ ساݙے جئیں فقیر تے ملنگ لوک، نہ انہیں دی کوئی ڳالھ سݨدے، نہ کوئی میسج سݨدے، نہ کوئی جواب ݙیندے۔ تاں اوندا حل اے کڈھدے ہیں کہ سوشل میڈیا تے ٻہہ کے، فیس بک تے ٻہہ کے، یوٹیوب تے ٻہہ کے، دوستیں دے نال گپ شپ تے چلو لڳ ڳیا، ڳالھیں ڳالھ مہاڑ کرݨ پئے ڳیا، پیار محبت دیاں ڳالھیں کرݨ پئے ڳیا۔ کیوں جو اونویں وی یعنی کہ ہݨ سموہا ذہن دے وچ کوئی سائے سائے خیال، میں پہلے سمجھݨ لڳا ذہن دے وچ ایݙے خیال آندے پئے ہن۔ میں آکھیا یار، ایں پریشانی، ایں ٹینشن کولوں تاں بہتر ہے دوستیں نال تھوڑا جیہاں گپ شپ کروں چا، تھوڑا جیہاں حال احوال کروں چا۔ دوستو، اے جیڑھا ہے نا، افراتفری دا دور ہے، افراتفری دے حالات ہن، معاشرہ ٻہوں سارا بے حس ہے، اور ایندے وچ ہک معاشرہ کہیں دے نال، تساں اساں نال ہے، صرف کلھا تہاݙے نال نہیں۔ وقت جیڑھا ہے نا، بڑا بے رحم ہے، ایݙی سپیڈ دے وچ، ایݙی سپیڈ دے وچ، ایݙی سپیڈ دے وچ وڳدا پئے، سو اوندا پتہ وی کائنی کہ ساݙیاں او زندگیاں کیویں کھادی ویندے، ساݙی ݙینہوار کیویں گزاری ویندے، ساݙی رات کیویں گزاری ویندے۔ اور وقت ایݙا بے رحم ہے، اونکوں ترس تاں بالکل ہے ہی کائنا۔ کوئی پریشان ہے، کوئی مردا پئے، کوئی جیندا پئے، وقت دا کوئی یعنی کہ واسطہ کائنی، تساں جو کجھ کرو پئے، جیویں کجھ کرو پئے، اوں اپݨی اوں سپیڈ نال ونڄݨے۔ تاں اکثریت ݙیہدے ہیں دوست ہک ٻئے دے اتے رنج ہوندن، غصے ہوندن، اور ڳالھیں کڈھی پرانن، مندے کڈھی پرانن، پوسٹاں لئی پرانن، کیا کجھ کیتی پرانن۔ لیکن ڳالھ اے کہ عارضی زندگی اے، کوئی پتہ کائنی زندگی دا، کوئی بھروسہ کائنی زندگی دا، کہیں ویلے کتھائیں وی ختم تھی سڳدی اے۔ لیکن اساں ایکوں بالکل کائنی سوچیندے۔ ساݙے یار، ساݙے کولوں چنڳے چنڳے شہنشاہ ٹر ڳئن، چنڳے چنڳے یعنی کہ او بادشاہ ٹر ڳئن۔ او غزل دا کوئی ہک شعر یاد آندا پئے کہ قضا تربت دو گھن ڳئی اے، جیڑھے موتی پلے بھوئیں تے، خزانے ہن خیالیں دے، خزانے ونڄ ڳلے بھوئیں تے۔ ایہا بھوئیں بھئوں دے چکریں وچ، ایہا بھوئیں بھئوں دے چکریں وچ کئی اسمان کھا ڳئی اے، کئی ست ماڑ ڈھہہ ڳئے ہن، کئی کنگرے ہلے بھوئیں تے۔ تاں اے بھوئیں ڈھیر سارے بادشاہ کھا ڳئی اے، بڑے شہنشاہ وزیر کھا ڳئی اے۔ اے کیا ہے؟ ایندے تاں آوݨے، جے جیڑھا کوئی شہنشاہ ہے، آخر آوݨا ایں بھوئیں تے ہے، جتھاں اڄ اساں گردن اکڑا کرہیں ٹردے ہیں۔ ایویں پتہ لڳدے کہ ساݙی گردن دے وچ سریا پوتا کھڑا ہووے۔ ساکوں کوئی دلچسپی کائنی غریب نال، کوئی دلچسپی کائنی منگݨ آلے نال، کوئی دلچسپی کائنی۔ اساں آکڑے ودے ہیں، اساں خان ہیں بھئی۔ کاٹن دا سوٹ لڳا ہوئے، اے سی چلدا کھڑے، خان خان لڳا پئے۔ تے جیڑھے ویلے آندی ہے موت، تے جیڑھے ویلے عزرائیل آندے، او خان والا مٹی دے تلے آیا پیا ہوندے۔ اوکوں کوئی پکی شے جاہ نہیں نصیب تھیندی، اوکوں کوئی اے سی نصیب نہیں تھیندے۔ ایں بھوئیں دے وچ ونڄݨے، ایں مٹی دے وچ ونڄݨے۔ سب توں پہلے تاں مٹی نال وفا کرو۔ مٹی ماء ہے، وسیب ماء ہے۔ ماء دی قدر کرو، ماء دی شان دا تہاکوں پتہ ہے پیا۔ اڄ کون کیڑھا شخص ہے جیکوں ماء دی شان دا پتہ کائنی؟ ہر بندے کوں پتہ ہے پیا، ہر بندے کوں پتہ ہوندے پیا، لیکن جیڑھا ہے نا، اساں سوچیندے نہیں۔ ساݙی او گردن چوں سریا جو نہیں نکلدا، ماری تاں ساکوں سریا ویندے نا۔ ساݙی گردن چوں سریا نکلے، اساں ایں بارے یعنی کہ نہ سوچوں، محبت آلے پاسے ونڄوں، پیار آلے پاسے ونڄوں، خلوص آلے پاسے ونڄوں۔ یار، ساہ دا کیا بھروسہ ہے؟ روزانہ سویرے اٹھدے ہیں، کوئی اعلان کݙوں تھیندا پیا ہوندے، کوئی اعلان کݙوں تھیندا پیا ہوندے۔ فلاں بندہ ٹر ڳئے، فلاں بندہ ٹر ڳئے۔ اساں افسوس کریندے ٻیٹھے ہیں، افسوس کریندے ٻیٹھے ہیں۔ اندر کوں صاف کائنسے کریندے ٻیٹھے، اپݨے من کوں صاف کائنسے کریندے ٻیٹھے۔ من دے وچ تاں اونویں پلیتی کھڑی ہے تھئی نا، ول افسوس کرݨ دا کیا فائدہ آیا؟ آہدے ہیں فلاں بندہ چنڳا ہے یار، ݙیکھ ٹر ڳئے۔ یار توں اپݨے آپ کوں اتنا چنڳا کر نا، جیڑھے ویلے توں ٹر ونڄیں، جیڑھے ویلے میں اپݨے آپ کوں اتنا چنڳا کراں، جیڑھے ویلے میں ٹر ونڄاں تاں میݙے پچھوں وی آکھن، یار رزاق زاہد کمال دا بندہ ہے یار، اللہ دا بخش ہوویس، ٻہوں سوہݨا بندہ ہئی، ٻہوں چنڳا بندہ ہئی، صاف دل ہئی، محبت کرݨ آلا ہئی، نفرت اوندے اچ کائنا ہئی، کہیں نال بغض نہ رکھدا ہئی، کہیں نال کینہ نہ رکھدا ہئی، کہیں دے خلاف کوئی ڳالھ ہی نہ کریندا ہئی، کہیں دے کنڈ پچھوں غیبت نہ کریندا ہئی۔ تاں او جیڑھی ڳالھ ہے نا تیݙے بعد آلی، او تیکوں فائدہ وی ݙیسی، اور چس وی ایں ڳالھ دی ہووے کہ بندہ موجود نہ ہووے، پچھوں تعریف تھیندی پئی ہووے، کیݙی کمال دا مزہ ہے یار۔ اساں او کردار چھوڑ کے کائنی ویندے پئے، اساں کہیں نال بݨا کے کائنی ویندے پئے، نہ کہیں رشتے نال بݨا کے ویندے پئے ہیں، نہ کہیں ہمسائے یار دوست نال بݨا کے ویندے پئے ہیں۔ ساݙا اندر صاف ہووے تاں اساں کہیں نال بݨاؤں۔ تاں پیارے دوستو، محبت ونڈو، پیار ونڈو، خلوص ونڈو۔ زندگی دا کوئی بھروسہ کائنی، زندگی رہی تاں کل ملسوں۔